لوہا، لیلن، ردی ویچ لو۔ لوہا، لیلن، ردی، شیشے دیاں خالی بوتلاں، پرانے وی سی آر، پرانے موبائل ویچ لو۔ لیلن، ردی، چھان بورا ویچ لو۔ ہائے ہائے، کتھے گڈی میری پھس گئی اے۔ ٹوکری نہ ڈگ پئے میری، ایڈی محنت کیتی اے میں۔ اوئے، بڈھڑا ہو گیا یار ککی توں، تیرے کول موٹر سائیکل نئیں سنبھالی جاندی۔ لوہا، لیلن، ردی ویچ لو۔ لوہا، لیلن، ردی ویچ لو۔ سجناں دی گلی وچ تے آ گیا واں، نظر کوئی نئیں آ رہی۔ پتہ نئیں کتھے چلی گئی نوشی۔ سویر دا میں کھپ کھپ کے گلی چ آیا واں۔ میں کہنا ساں یا اللہ نظر آ جاوے کتے، تے ہن میں آیا واں تے نظر ای نئیں آن ڈئی۔ نی آ تے اوہ ککی اے، ایہہ نوشی دا یار اے۔ میں جانی آں تے نوشی نوں دس کے آنی آں۔ نوشی جیہڑی بڑی اداس ہوئی سی ککی نوں ملن واسطے، فیر میں کاہدی سہیلی آں جے میں اوہنوں جا کے دساں نہ ای؟ تے میں جانی آں تے میں اوہنوں دس کے آنی آں۔ نوشی، نوشی، نی اوہ ککی آیا ای۔ کتھے؟ اوہ باہر کھلوتا ای گلی چ۔ توں مر جانا، اج تے کنے دن ہو گئے، کنے دناں بعد آیا۔ میں وی اوتھے باغ چ آئی ساں تے میں کہیا چل، میں ویکھیا، اوہدی آواز سنی تے میں کہیا چل میں نوشی نوں بھج کے دس کے آنی، ککی آ گیا ای۔ تینوں پکا پتہ ککی آ؟ آہو، ککی آیا ای۔ چل آ، چل آ، تے نا بھاویں چلیے، آ وی چھیتی کر۔ کی حال ککی؟ نوشی، شکر اے توں آ گئی ایں۔ میں تے سویر دا آوازاں لا لا کے، لا لا کے، میں کہیا شاید آواز ای سن لے میری، تے توں اپنے آپ ای آ گئی ایں۔ نوشی، انج نہ کریا کر، ظلم نہ کریا کر، میں تیرا عاشق آں، پیار کرنا تیرے نال۔ ویکھ میں کتھوں آنا واں جی تیرے واسطے۔ تے میں نئیں آندی گھروں تیرے واسطے لک لکا کے؟ کدوں توں آئی ایں؟ لے سویر دا میں آ کے لوہا، لیلن، ردی ویچ لو۔ لوہے واسطے میں نئیں آندا، یعنی تیرے واسطے آنا۔ نوشی، انج نہ کریا کر، ویکھ میں کتھوں آنا واں۔ تیری مہربانی اے، میں تے رہ نئیں سکدا تیرے توں بغیر۔ تسی دونے نا گپاں مارو تے میں نا ذرا ویکھ کے آنی، تہانوں کوئی ویکھن تے نئیں ڈیا۔ مکھو، ذرا غور رکھیں، اوہ نہ ہووے سانوں مروا دیویں۔ نئیں، میں تدے تے کہنی، میں ویکھ ووکھ کے آنی، کوئی تہانوں ویکھن تے نئیں ڈیا، تے تسی گپاں شپاں مارو، میں چلی جے۔ چل ٹھیک۔ دس نہ آئیں ماں ایہدی نوں، ہیگی وی توں انج دی ایں۔ نئیں، میں تے تیری سہیلی، میں ای تینوں آ کے دسیا کہ توں آیا اے۔ جا، لیٹ ای آویں ذرا۔ چھیتی چھیتی نہ آ جاویں۔ میں چلی آں تے میں اوتھے جا کے ویکھاں ووکھاں گی تے تسی گپ شپ مارو۔ آہو، میں چلی آں۔ نوشی، ہن فیر دس کی کرنا؟ ساری عمر کی اسی انج ای رہنا؟ نئیں۔ لوہا ای ویچدے رہنا؟ انج کیوں رہنا؟ ہاں۔ اوہ جدوں توں آویں تے آواز لایا کر، میں آ جایا کراں گی۔ وازاں ای لاندے رہنا میں ساری عمر؟ کوئی ویاہ ویوہ ولوں سوچ، مینوں تے رات نوں نیند نئیں آندی۔ نوشی، میں تے تیرے توں بغیر رہ نئیں سکدا، دس۔ ککی، انج نہ کر، مینوں شرم آندی۔ او نوشی، مینوں تے بھکھ نئیں لگدی تیرے توں بغیر۔ ہائے ہائے اللہ، کتھوں میں تینوں ویکھ کے تے راضی ہو جانا واں تے توں تے ویکھ لے نوشی، ظلم اینا نہ کر میرے۔ نوشی، دس ہن میں کی کراں؟ میرا تے تیرے توں بغیر دل ای نئیں نا لگدا۔ تے میرا؟ رات نوں نا سوندا واں تے میریاں اکھاں دے اگے توں آ جانی۔ سویر نوں اٹھنا تے اکھاں دے اگے توں آ جانی ایں، تے دس ہن۔ میرا اپنا نئیں دل لگدا تیرے توں بغیر۔ توں مینوں کوئی لبھنا تیرے ورگا اینا پیار کرن والا؟ میں نئیں تیرے توں بغیر رہ سکدی۔ نوشی، فیر انج کریے۔ ہاں۔ نٹھ جائیے ایتھوں۔ چلو، تیری خاطر کچھ ایہہ وی کر کے ویکھ لینی آں۔ نٹھن وچ تے توں اگے ماسٹر۔ اچھا۔ ہیں؟ ویکھ لے اوہدیاں گلاں۔ کدوں فیر آویں گی؟ دس فٹافٹ۔ میں تینوں دس داں گی۔ کدوں؟ لے، فیر نئیں توں آنا؟ لے، فیر کی پتہ، ہنے ای نس جانے آں۔ نئیں، ہن نئیں نسنا۔ نئیں نوشی، لا حساب کوئی۔ نوشی، سوچ کچھ میرے واسطے۔ سوہنی ہوندی جاندی اے، ہر ہفتے آندی اے تے ون سونا سوٹ لے کے آندی اے۔ نوشی، کتھوں لے کے آندی اے؟ لے کے کتھوں لے کے آئی دا؟ بندہ تے نئیں کوئی ہور توں رکھ لیا؟ نئیں۔ مینوں چھڈ نہ جائیں نوشی۔ تیرے توں بغیر میں کسے نوں نئیں رکھدی۔ گزارا نئیں ہیگا۔ تے ہن ایہہ کہ ہن نا توں جا تے میں وی جاواں۔ نوشی، بس؟ بس۔ نوشی، اچھا، انج کر۔ ہاں۔ ایہہ میں نا نمبو لے کے آیا واں نوشی اپنی واسطے، جا کے نا ایہدی نا سکنجوی بنا کے پیویں۔ ٹھیک۔ اچھا؟ تے ککی، کل ٹائم نال آ جاویں۔ ٹھیک ہو گیا۔ آہو۔ چلو بندیا، نوشی واسطے آیا ساں، مل ای لیا نوشی نوں۔ یا اللہ، تیرا شکر اے۔ چھبو بھائی، کدھر او؟ چھبو بھائی! اوئے، کون آ گیا؟ میں، گل سن۔ او کدھر او؟ آ وی جاؤ۔ آ کی گل اے جویریہ؟ میں تہاڈے نال بڑی ضروری گل کرنی اے اک۔ او پتر، کی گل کرنی ساڈے نال؟ اوہ جیہڑی تہاڈی بھین نوشی نئیں، اوہ کباڑیے نال چکر چلا رہی، اوہدے کولوں گفٹ لیندی، اوہدے نال گلاں کر رہی سی کھلو کے، تے میں چھپ کے سنیاں۔ میں کہیا تہانوں دس دواں، تہاڈی عزت بچ جاوے۔ ایویں جھوٹ نہ بولیا کر، کسے تے الزام نئیں لائی دا۔ تے جھوٹ بولن ڈئی؟ میں اپنی اکھاں نال ویکھ کے آئی آں۔ نئیں یقین آندا تے ویکھو۔ اچھا، اوہ نوشی ای سی؟ ہاں جی، نوشی سی، روز اوہنوں ملن جاندی اے۔ اچھا، توں جا، تیری مہربانی، توں ساڈی عزت رکھی اے، تے میں جاناں تے نوشی جانے، ٹھیک اے نا؟ کوئی گل نئیں، میرا فرض سی دسنا تہانوں۔ ٹھیک اے، ہن میں جانی آں۔ چلو، ٹھیک اے۔ اوئے دھاڑ اوئے، اوئے میرے مالکا، میں کی کراں؟ اوئے میری چنگی بھلی عزت بنی ہوئی سی، اوئے نوشی نے پھڑ کے مٹی چ میل دتی۔ او میں کی کراں؟ اوئے ابا نوں دسنا تے بھراواں نوں دسنا۔ ہاں بئی، کی مسئلہ اے؟ کیوں بلایا؟ او بلایا ایس توں، آپاں لٹے گئے آں، برباد ہو گئے آں۔ کی، ہویا کی اے؟ او توں کی سننی؟ توں تاں دفع ہو، توں تاں مر پراں۔ آ میں وی سہی آنی، میں کی سندی پئی آں؟ جو اوہناں نوں دس رہیا، میں سندی پئی آں۔ آ کتی رنے، او توں ساڈے معاملے چ دخل نہ دتا کر۔ او توں تاں اگے میری دشمن ایں۔ آ مینوں سارا پتہ، لوہا لیلن تلا، ٹین ڈبے تلا۔ آ پراں مر، آ خنزیر جئی۔ او گل انج اے۔ ہاں۔ ابا، او توں دنیا تے منہ وکھان جوگا نئیں رہیا۔ کی ہو گیا؟ او گرماٹیا۔ او ہویا۔ کی ہویا؟ او نوشی بھین جیہڑی اے، ہاں، اوہ کباڑیا ککی نئیں؟ آہو۔ اوئے، توں فیر آ گئی۔ آ کتی رن، او مر پراں۔ آ تینوں میں کتھے آئی آں؟ او میں تینوں وڈھ دینا اے۔ ہاں، سچی تے گل اے۔ لوہا لیلن تلا، ٹین ڈبے تلا۔ او بھین چود، او دفع ہونی کہ نئیں؟ اوئے ہن تسی ایتھے کی کردے کھلے او ہن؟ کی ہویا؟ چلیے، لبھیے، او پھڑیے اوہناں نوں۔ ایدھر نوں ای گئی، ایدھر ای نسی ککی نال۔ ہاں، چلو، چلو، بھجو، بھجو، بھجو۔ لوہا لیلن تلا، ٹین ڈبے تلا۔ آ ایدھر، آ کمینی عورت، آ توں ہن کیسے لے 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 توں؟ ہیں؟ کون دے پچھوں آئے؟ اوئے ہائے، سچی گل کوڑی لگدی اے۔ سچی گل کوڑی لگدی اے۔ ایتھے پیا نئیں میں۔ او جا، دفع ہو جا، نکل ایتھوں۔ لوہا لیلن تلا، ٹین ڈبے تلا۔ او لالٹین، او کتی رن، او میں اٹ مار کے تیرا سر پاڑ دینا اے۔ دلی جئی۔ او چلو۔ جی باجی، سنیں گل، وجی سانوں۔ ہاں، دس۔ کتھے چلی ایں؟ مینوں وی گل دس، کی ہویا وا؟ میرا میاں تے اوہ گرماٹا بھائی تے ابا کتھے گئے نیں؟ میں دسنی تینوں گل۔ گل ایہہ اے نوری، ایہہ جیہڑا چھبو اے نا، اپنا بڑا غیرت والا بندا اے۔ ایہہ ساڈے تے بڑا ظلم کردا، مینوں بڑا ماردا اے۔ اپنی جیہڑی بھین اے نا، اوہ کباڑ والا آندا اے، لوہا لیلن تلو، ٹین ڈبے تلو، اوہدے نال ایہدی بھین سیٹ ای۔ مینوں تاں لگدا تھوڑے دناں نال نس جانا ای او، ایہہ ماجرا ای او۔ اچھا۔ پتہ نئیں۔ توں پچھے نہ جا، او تینوں پتہ وے بھائی چھبو کنج دا ہیگا وے، تینوں مارے گا، کٹے گا تے ایویں توں نہ ایہناں دے کم چ دخل دے۔ او میں نئیں ڈردی، میں پچھے جاواں گی، میں ایس گل دی تہہ تک پہنچاں گی، ٹھیک اے نا؟ ایہدا میں منہ کالا کر کے ایہنوں کھوتی تے بٹھاواں گی، ویکھیں تے سہی۔ تے میں جا رہی آں۔ جا تے دھیان نال جاویں۔ چلو ابا، چلیے۔ چلو، چلو۔ اج اوہنوں پھڑ کے لیانا اے۔ چلو۔ آ بے غیرت نوں۔ لوہے لیلن دے لو، ٹین ڈبے دے لو۔ ایہہ تیرے کول ٹھلی نہیں جاندی۔ سانوں گندا کردی پھردی اے۔ اوئے ابا۔ لوہے لیلن دے لو، ٹین ڈبے دے لو۔ سانوں گندا کردی پھردی اے، ایہہ بدنام کر کے۔ چل جا۔ پھڑ، پھڑ ایہنوں۔ آ ترٹ مایا، مینوں کیوں ماردا پیا؟ اپنی بھین نوں جا کے مار، جیہڑی کباڑیے دے نال جاندی، گندا کردی پئی کہ نہیں؟ ملن جاندی کباڑیے نوں۔ گھر واپس۔ آ تینوں شرم نہیں آندی؟ مینوں کیوں شرم آوے؟ او پتا نہیں بھین میری نسی کہ نہیں، او گندیے رنے۔ نا، نہیں نسی تاں نس جائے گی۔ او چل گرماٹیا، چل۔ اوئے، ایہنوں ڈک، کدھر آ گئی اے مگر؟ او کیہنوں؟ اوئے ایہنوں اپنے نال دی، بھرجائی اے میری، میں نہیں تیرے دیاں لتاں توڑدا۔ پر اوئے ایہنوں ڈک ایہنوں۔ بدنام پئی کردی اے سانوں، تینوں پتا نہیں لگدا پیا؟ او میں کیہ کہیا تہانوں، ہیں؟ تے ہور کیہ کہنا سی سانوں؟ سچی گل۔ پھڑ، مار، اوہدیاں لتاں توڑ سو بھرا۔ سچی گل ساریاں نوں۔ مار، مار۔ مار، مار ایہدے۔ لتاں بھن ایہدیاں پھڑ کے۔ چول رنے۔ بھن، بھن لتاں ایہدیاں۔ رنے، جے ہن توں آئی نا پچھے، تے میں تیرے کراں گا ٹوٹے، خبیثے۔ آؤ چلیے۔ ایہہ مطلب خوش ہوندی آ پھردی آ۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ایہہ تاڑی مار۔ لو، ٹین ڈبے دے لو۔ او تیری، او خنزیرے، او کتیے رنے۔ ہن توں آئی لوہے ڈبے توں، او تیری ماں نسے، او تیری بھین نسے۔ تینوں میں کہندی آں نا، نہ جا، تیرے جھونڈے پٹ دے گئی، آ جا گھر۔ مینوں سمجھ آ گئی۔ او توں بہنی کہ نہیں؟ بھیڑی بدنام کرا رہی سانوں۔ لتاں بھن ایہدیاں۔ اوئے پھڑ لو، پھڑو نوشی، پھڑو۔ آؤ، آؤ۔ آؤ۔ اوئے، آؤ، فیر آئی، کلی آئی۔ اوئے۔ لوہے لیلن دے لو، ٹین ڈبے دے لو۔ مار، ایہدا فوٹو پھڑ دے، مار، مار، مار ایہنوں چنگا۔ مار، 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 مار۔ مار ایہنوں چنگا۔ اوئے، چک لو۔ ایہنوں مار بھائی توں چنگی طرح۔ یار، نہ ماریں یار۔ لیلن دے لو، ٹین ڈبے پھڑ، پھڑ، ایہدیاں لتاں، آؤندی اے۔ لتاں توڑ ایہدیاں۔ پھڑ، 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 مگر آ گئی فیر۔ لوہے لیلن دے لو، ٹین ڈبے دے لو۔ ایہنوں پھڑ کے مار بھائی چھبو۔ او پھڑو ایہنوں۔ ایہہ کتی رن پھڑی گئی۔ اوئے، آہ لے، آہ لے۔ آ ترٹ مایا، شالا مریں، مینوں کیوں مریندا پیا ایں؟ میں اودوں تینوں ہٹاؤندی آں نا کہ ہٹ جا وی، تے ہن پھڑ کے کٹن لگ پیا نا، اودوں موڑی جاندی۔ او سچی گل ساریاں نوں کوڑی لگدی اے، میں کیوں نہ کراں؟ او چپ، ایہناں دی بھین او زبان بند رکھ، او کتیے رنے۔ اودوں وی میں تینوں ہٹاؤندی آں کہ ہٹ جا۔ ایہناں دی بھین ایہناں دی بھین دیاں حرکتاں ای انج دیاں۔ ایہنوں لے کے جا، ایس میرے کولوں مر جانا، نہیں تے میں تاں گلاں توں باہر دینی، کتی رن۔ جا مر پراں۔ لے جا۔ دفع ہو جا، ہن نہ آئیں مڑ کے پچھے۔ اودوں سمجھاؤندی میں کیوں دفع ہوواں؟ سچی گل ساریاں نوں کوڑی لگدی اے۔ اپنی بھین دی واری تے کنا غصہ آیا۔ او چھبو، پھڑ ایہنوں اوئے۔ کیوں پھڑے چھبو؟ پھڑ، پھڑ، پھڑ ایہنوں۔ آ لالہ، اوئے ایس تے لعنت پاؤ۔ اوئے ایہدے آ کے ٹوٹے کراں گے۔ او پہلے اوس کتے ککی نوں تاں پھڑو، او جیہڑا تہاڈی دھی تے میری بھین نوں لے کے گیا۔ چل پھڑو، چل پھڑو۔ آؤ، آؤ، آؤ۔ پھڑو۔ لوہے لیلن دے لو، ٹین ڈبے دے لو، لوہے لیلن دے لو، ٹین ڈبے دے لو، ایہناں دی باجی لو۔ میریاں ہن لتاں تھک گئیاں جمشید، کنا کو بھجانا ای ہن؟ لے نوشی، ہنے تاں ایتھوں تھک گئی ایں۔ تے ہور کیہ، کدوں دے بھجن ڈہے آں؟ ساری عمر ہیگی اے، کنج لنگھنی اے؟ تھک گئی توں ہنے ای۔ میں تھک گئی، مینوں کتے، ہائے، میں تھک گئی آں۔ نوشی، میرے نال آنا ای نا، تے نا جوان ہو کے آنا ای۔ آہو۔ آ ہن کتے ویکھنے آں کوئی اگے، کوئی منجی منجی، کتھے بٹھانا میں تینوں ایتھے۔ نوشی، ہاں۔ چھیتی چھیتی آ جا، جھگی ہیگی اے میری، ویکھ لے، ہاں۔ غریب دی۔ لک جانے آں اوتھے، تے جے کوئی آ گیا نا پچھوں، جے تیرا ابا یا تیرے ویر، تے اوہناں نے سانوں نا چھڈنا نہیں او۔ چل، آہو، لک۔ تے آ جا چلیے، فٹافٹ آ جا۔ آ جا، آ جا۔ آ جا، آ جا بھائی چھبو، ایہنوں لبھنا اج۔ اوئے ابا، اوئے تیری دھی نے بڑا ذلیل کیتا اے۔ اوئے باغاں چ، اوئے بھجا بھجا کے مینوں مار دتا اے۔ اوئے ایہدے نالوں نہ جایاں تاں چنگی ناہی؟ او مینوں پتا بئی ایہو جہی ہونی اے؟ اوئے تینوں سارا پتا اے۔ سارا پتا اے۔ میں کہیا پھیری والے کول نمبو لئے۔ اوہ نمبو لیندی اے پھیری والے کولوں؟ نمبو لئے سی تاں۔ واہ وے، تے توں روکیا کیوں نہیں؟ میں روکیا کئی واری۔ تے چنگا توں روکیا۔ ہر گل دا ایہنوں پتا اے۔ پتا اے، میں تہانوں نہیں آہندا رہیا بئی جوان اے، ایہنوں پرنا دیو؟ تساں پرنائی اے؟ ہن تہاڈا منہ مکالا کر گئی۔ او توں کیوں نہیں توجہ دتی ایس گل تے؟ مینوں دسیا ای کوئی نہیں۔ اوہ تینوں دسدی کہ میں ککی نال سیٹ آں، میں اوہدے نال بھجنا اے؟ ہن مینوں کیہ پتا لگا؟ تے ای بھرا بنے تے۔ خنزیرا، مینوں کیہ پتا؟ کھنجیرا۔ ہاں، جوان ہو گئی تے اوہنوں تسی سناؤ۔ لعنت تہاڈے تے ساریاں دے۔ او تیرے تے لعنت، او توں تاں کیوں نئیں؟ کھوتیا بے غیرتا۔ او نشئیا۔ نشئیا کتیا۔ او دل تئیاں کریندا او تیرے گاٹے میں لتراں دا ہار پاواں۔ او توں جے گھر ہوندا سی، او توں نظر اکھ نئیں اوس تے رکھ سکدا سی؟ نئیں، میں ویکھیا ای نئیں، نظر ای نئیں امب پھڑدا رہیا گھر؟ ہن ٹرو، اگوں لبھیے ہور تے کتے آ وگا۔ پاگلو، بھجو، بھجو۔ لبھو ایہنوں کتھے ہیگی اے؟ اوہنے جینا حرام کرتا ساڈا۔ او لبھ لینے آں۔ لبھ جاوے تسی۔ اوئے ابا، ایہہ گرماٹا تاں کسے کھاتے دا ای نئیں۔ اوئے، ایس نوں تاں کوئی عقل ای نئیں۔ اوئے، ایہنوں تاں کوئی، میں ہن کی کہواں؟ میں تہانوں سمجھاندا رہیا پتر، تسی گبھرو جہے گھر بار والے ہیگے جے، بھین نوں اٹھا دیو، پرنا دیو، نہ جانیے تہاڈی، مطلب تہانوں خراب کرے۔ او میں ایہنوں پچھلے ہفتے ای ایہہ گل کیتی سی، او چنگا جیہا رشتہ ویکھ کے پرنا دے، پچھ ایس توں، پچھ۔ مینوں ابے نے دسیا اے۔ اج پھیری والیاں مینوں دسیا ایہنے۔ اج پھیری والیاں نے پھیری والیاں نے وگی پھردی اے۔ چنگے رہ گئے جے۔ او مگر مینوں ایہنے پچھیا ہوندا تے میں دس دینا۔ مگر جیہڑی اوہدا کر لیندے بندوبست۔ گاڑیاں سوانیاں والے ٹین ڈبے والے، ٹین ڈبے اچھا، ہن گل سنو۔ اچھا۔ مینوں سارا پتہ اے او ٹین ڈبے آلے نے کتھے جھونپڑی بنائی اے۔ اچھا۔ ٹھیک اے نا؟ ہاں۔ اوس دی جھونپڑی جانے آں، اوتھوں جا کے نوشی پھڑی جاوے گی۔ اچھا۔ تے بھاویں اوہدیاں لتاں توڑو تے بھاویں اوہدا سر قلم کرو۔ نئیں، نئیں، لتاں ای توڑنیاں نیں۔ گرماٹیا، اوہی تاں توں بڑا جنا بننا ایں تے بدمعاش بننا ایں۔ اج میں تینوں پھڑا دینا ککی۔ توں ٹینشن نہ لے، لتاں بھن کے وڈھ کے رکھ دیاں گا توں۔ چلو فیر، آؤ۔ چلو۔ چلو، چلو، چلو۔ چلو۔ چلو، چلو۔ چلو، چلو۔ آ۔ ٹین ڈبے تلا۔ اوئے ابا۔ او بھائی صاحب، اوہناں نوں سمجھایا بھلا کی ہیگا؟ او گندی رنے، اوئے کتیے رنے۔ ارے نئیں گندی، توں گندا ایں، تیرے کول روکی نئیں جاندی۔ او میرے توں نئیں رکدی۔ مار ایہدے لتاں بھن دے، پھڑ، پھڑ، پھڑ۔ مار ایہدے۔ لے چل۔ پھڑ اوہنوں، پھڑ اوہنوں۔ سانوں لے صحیح کر۔ چنگا اے ساڈا ہائے، ہائے، شریکا ایویں کردا ہوندا اے۔ میں کیوں جاواں؟ او سچیاں گلاں دی ہر کسے نوں کوڑ لگدی تے مرچاں لگدیاں نیں۔ بھین نے چن چاڑھیا۔ بھین نوں توں باہر، بھین نوں پھڑ۔ مار، مار، پھڑ لے۔ نا۔ اوئے، ایس تے میں آ کے گل کراں گا۔ پھڑ، بھین نوں پھڑ۔ پھڑ۔ ٹین ڈبے تلا، لا، لے، لے، تلا، ٹین ڈبے تلا۔ ککی، دوا دا مولوی بلا لا تے نکاح پڑھا لا۔ میرا ابا تے میرے بھرا آ گئے نا، تے سمجھیں دوواں دی موت ای۔ او مولوی ہن نوشی کتھوں ملے گا؟ جنگل دے وچ تے اسی ہیگے آں لکے ہوئے۔ چل میں اچھا آکھنا واں کسے نوں۔ ہاں، مینوں نئیں پتہ، جلدی کر لا۔ گل کرنا کسے نوں۔ اوئے ابا، گرماٹیا، آ جیہڑی جھونپڑی ہے نا، او ایہو ککی کباڑیے دی اے۔ ہاں، تے ایتھے میرے پچھے پچھے رہو چپ کر کے، آپاں آؤ ویکھیے۔ آہ ٹین ڈبا پیا۔ آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ۔ آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ۔ اوئے، آ جاؤ، ایہہ بیٹھی، آ بیٹھے نیں، آ پھڑو، پھڑو، ایہناں نوں پھڑو۔ واہ جی، پھڑو ایہناں نوں۔ لے، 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 تلا، ٹین ڈبے تلا۔ ایہہ بیٹھی اے، آ نوشی آئی اے۔ باہر لے کے آؤ، باہر۔ اگے لگ۔ گل کرو، کھلو کے گل کرو۔ اگے لگ، کھلو کے توں۔ باہر آ۔ اگے لگ۔ ہن تیری غیرت کتھے گئی، ہیں؟ مینوں تے بڑا سڑکاں تے ماردا دھریکدا سیں۔ ایہہ جیہڑی بھین ٹین ڈبے دا نا، آخر تے ایہنے کات وہاتی۔ ٹین ڈبے والے نس گئی نا، ویکھ اوہدی شکل ویکھ، ایہناں دے کم ویکھ۔ بڑیاں مینوں کٹدا سیں، بڑا مینوں ماردا، ہن تیریاں غیرتاں کتھے گئیاں؟ توں ٹینشن نہ لے، ویکھ ایہناں دے قیمے کیویں کرنے، تیری اکھاں دے سامنے کراں گے، توں ٹینشن نہ لے۔ پتہ چل جاندا نا ہن۔ توں سانوں جیہڑا ذلیل کرنا سی نا، توں کر لیا۔ سچی گل ہر کسے نوں اگ لگدی اے، سچیاں گلاں جیہڑا کرے اوہدی اگ لگدی اے۔ توں اگ نئیں، اگ لگدی اے۔ توں اگ لائی ہے نا، وے تینوں بجھا کے وکھاندے اسی کیویں بجھانے۔ میں کوئی اگ نئیں لائی، میں سچی گل کیتی اے۔ کوئی گل نئیں۔ پھاڑے نوں، ایہنوں بند کروا۔ جا، حد ای کیتی۔ ایہنوں بند کروا۔ میں تیرے منہ تے چپیڑ مارنی، جنا کہیا اونا کر۔ او بند کر زبان، خدا دا واسطہ ای۔ اوئے ایہنوں بریک لا۔ او گرماٹیا، گل سن میری۔ او بھاویں ایہہ ساڈی شریک اے، او لیکن گل ایہہ صحیح کیتی اے۔ او گل صحیح کردی، جے پہلاں کر دیندی تے ساڈے تے آ ٹائم نہ آندا۔ اوئے ابا۔ اوہنوں کوئی پہلاں پتہ ہیگا؟ اوئے ایہہ دن ایس ترٹ موئی خصماں کھانی نے ایہہ دن سانوں وکھان توں پہلے ایہہ مر کیوں نئیں گئی؟ مر گئی، تسی ماریا ایہنوں۔ کوئی گل نئیں، اسی ہن آپاں ماراں گے ایہنوں، ٹینشن نئیں لینی، ہن ماراں گے ایہنوں۔ تسی شادی کرنی سی ایہدی۔ اوئے، اوئے، تینوں شرم نئیں آئی؟ اوئے، تیرے چ کوئی غیرت ہے؟ اوئے، توں نسا کے ٹر پیا ایں۔ اوئے، لعنتیا۔ اوئے، توں سانوں دس دینوں، سانوں دسنوں، اسی تیرا ہتھیں ویاہ کر دیندے۔ تے نا، گل سن لو ہن تسی میری۔ ہاں۔ اودھروں جے تسی ایہہ نہ سمجھو کباڑیا، وڈھ وڈھ کے نا حصے تہاڈے جھگی دے وچ ای نپ دیاں گا۔ او جی اوئے۔ اج تہاڈی غیرت اٹھ پئی اے۔ تیری گل دا مزہ بڑا آیا، بھاویں جھوٹ ای بولیا ای۔ اج تسی اٹھ کے آ گئے او غریبو۔ او بس، بس، اک ساڈی دھی بھین نسا کے لے۔ بکواس نہ کر توں۔ غیرت والے ویکھ لو اج۔ غیرت والے ویکھ لو۔ قرضے تہاڈے میں لاہے سارے۔ چوری چوری آندا سی ہدارے میرے کولوں لین واسطے، تے اوس ویلے توں انھا سیں۔ توبہ، توبہ، جھوٹ ماردا اے۔ ایہہ بڑا بے غیرت جھوٹ مار رہیا اے۔ حرام کھاندا رہیا بھین دا۔ او توں بھیناں دی کمائی کھان والا ایں۔ ہاں۔ او لعنتیو، میں کدی ایہدے متھے نئیں لگا، میں شکل ویکھی اے۔ سمجھا پہلے اپنی لا نوں، توں شکل میں اج ویکھی اے۔ تے کوئی ویکھے تے سہی میری نوشی ولے، گاٹے لاہ لاہ کے نا تہاڈے میں نپدا بے غیرتو۔ خبردار جیہڑا ایدھر آیا تے۔ اوئے ہن میں کی کراں، ہیں؟ او سارے تاں تسیں دھی بھین دی کمائی کھان والے سی۔ ایہنوں میں ویکھ لیندا اج۔ چل میں لاؤنا ایہناں نوں اڈے۔ بھین دی کمائی کھان والیا۔ او بے غیرت، او کتیا توں نئیں بے غیرتا۔ تسیں بھرا نئیں گے؟ او بھین دی کمائی کھادی توں ساری عمر۔ ہن تسیں آ گئے او غیرت لے کے اپنی، ہیں؟ کہاڑیاں مینوں نہ وکھا۔ او تیرے جیہے بندیاں نوں تاں میں نا اک انگل تے گھمانا بھمبیری یار۔ میں تینوں فیر کہن ڈیاں کہ کباڑیا نہ سمجھیں مینوں۔ تے ہور توں کی ایں؟ ہور توں کی ایں؟ ہاں۔ ہور توں کی جج لگا ساڈے تے؟ توں تے میرے نال بول ای نہ نا۔ بول کیوں نہ میرے نال؟ بول ای نہ۔ تیرا کالا۔ تے ہور توں کی ایں؟ تیری مہربانی، رولا چھڈو۔ ہاں۔ توں پیسے کھاندا رہیا۔ اچھا۔ اوہ تاں چڑی چاڑھدا پیا۔ اچھا۔ تے سگریٹاں دی ڈبی کسے نے میں وی لے لیندا ہاں، ایہدا آپاں کانے۔ ہاں، منیا کہ نئیں؟ تے اوہنے لجانی تاں ہے ای۔ تے ہن تسیں آپدے ہتھیں نکاح کر دیو، اوہدی جان چھڈاؤ۔ واہ، واہ، واہ جی واہ۔ ہور کی کرنا جے؟ آکھ رہیا جے۔ نئیں، ہور کی کرنا جے؟ تیرے تے کوئی گل سنے گا میری؟ ہاں۔ اوہ ٹھیک دس نا۔ او بھین دی چوری چوری کمائی لے کے کھان والیا۔ اوئے ابا، او تینوں شرم نہ آئی؟ مینوں کی پتہ؟ داڑھی نال۔ مینوں کی پتہ وئی؟ ابا واہ۔ او تینوں وی نئیں شرم آئی چٹی داڑھی نال؟ توں وی اوس توں چوری گولڈ لیف دی سگریٹاں ڈنڈے منگا کے پیندا رہیا۔ ڈنڈے کوئی منگائے؟ اک دو سگریٹاں ڈبیاں لئیاں نیں، مینوں ایس گل دا پتہ نئیں آ۔ ابا، بھاویں اک پیتی تے بھاویں 100 پیتی، اوہ پیتی تاں ہے نا۔ جا، جا، میں ادھاریاں لئیاں پتر، میں کوئی ایہہ گل اوہدے سر تے تاں نئیں لئیاں آہیاں وئی میں ایہدی دھی لے جا تے میں اوہ سچا اے، اوہ سچا اے۔ جھوٹھ نہ مار۔ ہاں۔ تے اوہ مینوں ایہہ توں وی آیا سیں اک دفعہ، یار پتر، بل آیا ہویا وے۔ بل؟ 10,000 روپے ہاں مینوں دے۔ کی لگنا ساں میں تیرا؟ ہیں؟ کیوں لین آیا سیں؟ کیہڑے حساب نال لین آیا سیں میرے کولوں 10,000؟ جھوٹھ نہ مار۔ ایہہ ہزار ساڈے تے آنے نیں، ہزار ختم ہو گئے تے ہن تہاڈی، تے ہن تاں غیرت جاگ پئی اے۔ نا جو تاں تہاڈے میں گاٹے لاہ دینے جے تناں دے۔ ٹھیک اے۔ ہیں؟ ایہہ گل ٹھیک کردا۔ ٹھیک کردا تے پر جان چھڈاؤ۔ توں وی لین آیا تے ابے نوں نہ پچھ۔ میں پیسے نئیں لین آیا تیرے کولوں۔ ثبوت ہیگے نیں میرے کول۔ نہ مار۔ او چھبو۔ ہاں جی، ہاں جی۔ غیرت والا نا تے عزت نال ای نا نیویں نیویں ہوئے ایتھوں، نئیں تے گاٹیوں گچیاں لاہ دینیاں میں تہاڈیاں۔ لاہ، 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 ماریں۔ نا، نا۔ آ بھائی، چپ کر۔ ایڈی تہاڈی اٹھ پئی ہن۔ آ سنو، ایہدی گل سنو۔ بھین نوں لین آ گئے او۔ ایہہ ایہناں چ کوئی وی نئیں غیرت والا، سارے ای بے غیرت تے مینوں تے اینا کٹدے سی، ہن بھین دی واری ہن ایہناں دے ہتھ کمبدے نیں۔ تے غیرت دی گل ایہہ آ کہ اپنی بھین دا نکاح دے دین تے گل ختم۔ تے دتی بیٹھے نکاح۔ ابا، تینوں شرم نئیں آئی؟ کیہدی؟ اپنے ہتھیں اپنی بھین دا نکاح کرو۔ ہاں، اوہدے کول سگریٹاں دیاں ڈبیاں لے کے پیندا تے پیندا نا، اج چلیے۔ چلو، جاؤ۔ آ جا، گل سن میری ککی ویرا، ایہہ اساں تینوں دتی اللہ واسطے۔ اللہ واسطے۔ ٹھیک اے نا؟ ایہدے نال نکاح کر۔ اللہ واسطے نئیں دتی، کھاندے رہے او۔ نکلو ایتھوں۔ تہاڈی وجہ توں ایہہ دن ویکھنا پیا۔ چلو، چلو، نکلو۔ لوہے لیلن تلو، ٹین ڈبے تلو۔ نکل جا نی توں وی ایتھوں۔ لیلن تلو، ٹین ڈبے۔ بکواس کرنی ہندی نا۔ میں کیوں بکواس کر رہی آں؟ بندے اپنے نوں کہہ جا کے۔ میں صحیح کہہ رہی آں۔ کھاندا رہیا بے غیرت لے لے کے۔ زور تیرا کھاندا رہیا ایس واسطے۔ او چل نکل جا ایتھوں۔ او، میں کیوں جاواں؟ آ چھبو دی بھین ویکھ گئی۔ لوہے لیلن تلو، ٹین ڈبے تلو۔ بکواس بند کرنی اے کہ نئیں؟ ٹین ڈبے والے نا۔ تیری میں لت لاہ دینی ایتھے کہاڑی دے نال۔ میں وی لاہ دیاں گی او لے جا ایہنوں چھبو، او نکل۔ سوغات نوں۔ او بھرا۔ ہاں جی، ہاں جی، ککی ویرا۔ او لے جا ایہنوں، سنگل پا کے رکھ۔ لوہیا لین نا لو، ٹین ڈبا لو۔ ایہنوں میں سمجھایا کہ ساڈے ولے نہ ویکھ۔ آ کتی خصم لے لے، کی کی کردا رہیا۔ ٹین ڈبے تلا، لے جا، لے جا ایہنوں نئیں، آ کتی تے میں لت لاہ دینی پھڑ کے۔